जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी। मैं यशराज विनायक, राष्ट्रीय विनायक विद बबलू भैया आए हैं। आज फिल्म गांव के जीरो शहर में हीरो के बड़े प्लेटफॉर्म में आज मिले हैं। नया अंदाज है, नया मुकाम है, नया कैरेक्टर मिलत है। वो हमर विलन जी से हमन बात करबो सीधे तौर से, वो पिक्चर के बारे में का ओपिनियन देते हैं। नमस्कार, जय जोहार, मैं पुष्पेंद्र सिंह हरों। और आप मन जानत हो, बहुत अकन फिलिम करे हों, आप मन देखे भी हो, लेकिन ओकर संगे संग ये हमर नवा फिलिम है, जेमा थोड़े गेटअप बदले हों, चुंदी ला कटवा दे हों, ओकर बाद मैं एमा विलन के रोल करत हों। आप मन देखहू जरूर, काबर कि ये रोल मोर थोड़े से डिफरेंट है। और सबसे बड़े चीज कि फिल्म में बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन जतका है ततका बहुत मजेदार है। एक मैसेज आज देखेन सर शूटिंग के माध्यम से कि बलि प्रथा के विरोध जोन जतावत हे, वो ओकर कैरेक्टर एक मैसेज हे समाज बर, जेन बलि प्रथा चलाथे तेकर मन बर, तो का संदेश जाही? नहीं, हमार ये कहना है कि सब्बो झन खाथे पीथे। छत्तीसगढ़ में तो बलि प्रथा बहुत पुराना है और छत्तीसगढ़ में हमार आदिवासी भाई बहिनी मन रहिथे, ओमन के परंपरा है बलि दे के। लेकिन हमन ये फिलिम में कोशिश करत हन कि जानवर ला अब झन मारो, जानवर की जगह भाजी, आलू, चावल, दाल खाओ और ओकर संगे संग पेड़ पौधा भी लगाओ। ये फिलिम में बहुत सारा किसान मन के लिए भी है और ऐसे करके ये फिलिम बनत है। तो संदेश ये है कि आप ला जबरन काकरो हत्या नहीं करना है। हाँ, अब बहुत जन खाथे तो अब भैया ओकर तो मैं रोक भी नहीं सकों, लेकिन मोर निवेदन है कि जतका कम हो ततका बलि प्रथा ला बढ़ावा दो। ए फिल्म ह कहीं ना कहीं हमर छॉलीवुड के इंडस्ट्री में एक चार चांद लगाए के प्रयास करत है, काबर कि ए फिल्म छत्तीसगढ़ इंडस्ट्री के एक पहली फिल्म है जेन हिंदी में भी रिलीज होही। हाँ, हमार सबसे बड़े बात है, ये मनोज राजपूत प्रोडक्शन के फिल्म है और मनोज राजपूत जी बहुत छोटे गांव से निकल के बहुत बड़े बिल्डर बने हैं और ओकर बाद अब हमारा फिल्म लाइन में आए हैं और प्रोड्यूसर भी है और ये फिल्म के हीरो भी हरे। तो ओहा छत्तीसगढ़ के बहुत अच्छे खांटी डायरेक्टर उत्तम तिवारी जी ला ये कमान सौंपे है और उत्तम तिवारी जी एला करत है। अर्जुन भाई ओकर संग है, धर्मेंद्र भाई ओकर संग है, संजीव भाई ओकर संग है। तो उत्तम भैया अउ अच्छा काम कर सकही, अउ अच्छा काम करत हे, अइसे मोला लागत हे। अउ मनोज भैया कमाल के सुविधा सहायता करत हे हमर। और फिल्म के शूटिंग की अगर बात करे जाए, तब रामोजी फिल्म सिटी की बात आवत है, तो कैसे फील करत हो वहाँ? देखो, ओमा तो बम्बई से आए हुए हमार मित्र भगवान तिवारी जी है, जेन हा वहाँ करही, मोर तो सब रोल यहीं पे है। भगवान तिवारी जी भी एक विलन है। अइसे कहे गए है कि हॉलीवुड, बॉलीवुड के भगवान अब छॉलीवुड में काम करत है, तो ये बड़े बात है। हमन ओकर संग काम करबो। वो मोर पुराना संगवारी है, 20 साल पहली हमन बम्बई में एक साथ रेंगत रहेन, एती ओती जाके काम बूता मांगत रहेन। अब वो रुक गए, मैं छत्तीसगढ़ आ गया हूँ, वो वहाँ बड़े हो गए और यहाँ आप मन के आशीर्वाद से छोटे मोटे मोर भी काम चलत है। अब फिल्म ला लेके हमारे जनता मन से का अपील करत हो सर? बस सबले पहिली मोर तो ये निवेदन है कि फिलिम ला जरूर देखो। हमर फिलिम ला देखे से बहुत सारे जन के घर परिवार चलथे, तो मोर निवेदन है हर फिलिम, छत्तीसगढ़ी फिलिम ला देखो और गांव में जीरो, शहर में हीरो ला जरूर देखना है। ये रहिस हमर फिल्म के किरदार ठाकुर जी। अब ओकर फिल्म आही, दिसंबर जनवरी तक के आ जही। मतलब छत्तीसगढ़िया मन बर एक नया उपहार है, नया संदेश है। तो बने रहो हमर वीडियो के साथ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।